أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Гьурайратасан радияллагьу гӀангьу бицараб аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам хӀадис буго. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تحاسدوا», нужеца цоцадехун хӀасад гьабуге, «ولا تناجشوا», нужеца цинги доб бича-хисиялда цӀаго, доб багьаги цӀикӀкӀине гьабуге, «ولا تباغضوا», нужеца цоцадехун рекӀел цӀеги гьабуге, «ولا تدابروا», нужеца цоцадехун мугъ рехуге, «ولا يبع بعضكم على بيع بعض», гьединго нужеца цоцазул даран хвезе гьабуге. «وكونوا عباد الله إخوانا», нужги рукӀа Аллагьасул лагъзал вацаллъун. «المسلم أخو المسلم», бусурманчи вуго бусурманчиясул вац. «لا يظلمه», досда зулмуги гьабуларо, «ولا يخذله», дов гӀодовегӀанги гьавуларо, «ولا يكذبه», дос гьересиги бицунаро, гуккуларо дов, «ولا يحقره», хӀакъирги гьавуларо. «التقوى ها هنا»، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амна, такъва абураб жо, Аллагьасукьа хӀинкъи, гьагьуна, аварагас каранде килищ битӀана, лъабго нугьалъ ишара абуна, гьеб такъва гьаниб букӀунеб жо бугинги абун, рекӀелъ букӀунеб жо бугилеб. «بحسب امرئ من الشر», инсанасе квешлъиялдасан гӀела, «أن يحقر أخاه المسلم», дос жиндирго бусурманав диналъул вац хӀакъир гьави. «كل المسلم على المسلم حرام», щияв бусурманчи бусурманчиясе, цоцазе хӀарамав вуго. Щиб жо? «دمه وماله وعرضه», гьесул биги, боцӀи-малги, гьесул къадру-къиматги. Гьанже кутакалда кӀвар бугеб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьединго щибаб жо баян гьабун бичизе, бичӀчӀинабизеги жиб хӀажатаб. Гьанже чанкъуалде гьаб халат бахъаниги хӀадис, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб жо цо-цоккун баян гьабун бичӀчӀинабизе буго гьаб хӀадисалда жаниб бугеб магӀна. ТӀоцебесеб аварагас амна, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تحاسدوا», нужеца цоцадехун хӀасад гьабуге. ХӀасад буго инсанасе бокьи цоги жиндирго диналъул вацасул бугеб нигӀмат Аллагьасул кьураб тӀаса ин. БукӀа досие тӀасаги ун жиндиего щвей, букӀа доб жиндиего щвечӀониги къварилъи гьечӀин, досул тӀаса айгин. Цинги досулги букӀун, дирги букӀин, гьеб гуро хӀасад. ХӀасад буго дир рекӀелъ хӀалхьи гьечӀолъи, дов диналъ вацасе Аллагьас кьураб цо пуланаб нигӀмат досда тӀаса ун гурони, дие хӀалхьи щолареб гьагъаб хӀалалде абула хӀасадила. Цинги чӀахӀиял мунагьадаса мунагьги буго гьеб, гьедин цоцадехун хӀасад гьабизе хӀарамабги буго. Цинги бищун чӀахӀиял унтабадаса рекӀел унтилъунги рикӀкӀун гьеб. Щайгурелъул аварагасул гӀемер хӀадисал руго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Гьеб хӀасад гьабиялъ дуца гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал бухӀула, чӀурхӀуна доб цӀаялъ цӀул бухӀулеб гӀадинан». Гьелъ иманги хвезабула чияс, иманги пасат гьабула, цинги доб къанцӀалъ гьаб гьоцӀо хвезабулеб гӀадинан, гьагъадин амна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хӀасад гьаби, хӀасадалъул, хӀасад чиясул мисалалъе бачӀараб хӀикаят буго. Цо нухалъ Иблис бачӀуна ФиргӀавнил нуцӀихъе, кӀутӀула нуцӀида. ФиргӀавница абула цинги: «من هذا, гьав щивила?» Иблисалъ абула: «أنا، ولو كنت إلها ما جهلتني». Жив вугила, Иблис, мун, ФиргӀавн, кӀина жив Аллагьила чӀварав чи, мун Аллагь вукӀарани дуда лъазе вукӀана, щив дун нуцӀихъ кӀетӀелев вугевали. Хадув ФиргӀавница абула: «ادخل يا ملعون, жаниве лъугьайла, я Аллагьасул нагӀана буги, малгӀун». Гьанже дов жаниве лъугьарабго, ФиргӀавница доб Иблисалда цӀехола: «أتعرف على ظهر الأرض أحدا شرا منك ومني؟» Дуда лъалищила гьаб ракьалда тӀад жиндасаги дудасаги квешав щиго лъалищила, Аллагьила чӀарав гьавги, цинги Аллагьасул лагъзал къосинаризе хӀалтӀулавги Иблисги. Иблисалъ абула лъалила, ФиргӀавница абула, щивлахев, Иблисалъ абула, хӀасад чи вуго дудасаги дидасаги квешав. Кин дов Иблисалда лъарав? Иблисалъ абула жиндир гьеб хӀасадалъго бугилаб къисмат гьабде бачун, дов малаикзабаде хун букӀараб, цинги хӀасадалъ, дов Адам гӀалайгьиссалам рещтӀараб мехалъ досде букӀараб дов чӀухӀи хӀасадалъ долъида Иблис добе бачун букӀараб. Иблисалъ абула жиндир цо лъикӀав божарав гьалмагъ вугила, щиб жинца тӀад къаниги гьес тӀубалила квешлъиялъул. Жиндир кверщаликь вугев чи вугила. Цо нухалда жинца гьесде абунила, гьанже гӀемераб хъулухъги дуца дир тӀубала. Жиндаги хӀакъ буго дуе тӀад, жинца щиб дур тӀубали. Гьанже дов чияс жинде абунила жиндир мадугьаласул бугин цо гӀака, доб гӀака хвезе гьабела досул. Иблисалъ абула, гьеб гӀака хвезаби гьеб жо дир кверщаликь бугеб жо гуро, дуе бокьани, гьесул гӀадаб 10 гӀака дуе кьелила жинцайила. Гьебмехалъ дов чияс абуна жинде гьеб 10 гӀака хӀажат гьечӀо, дие къваран буго досул гӀака хвезе. Гьебмехалъ гурони хӀалхьи гьечӀо дие. Гьадув абу Иблисалъ дов ФиргӀавниде, гьеле гьебмехалъ лъана дида, дидасаги дудасаги квешав чи гьаб ракьалда хӀасад чи вукӀин. Гьанже доб хӀасадчиясул мисалалъе цогиги хӀикаят буго. Цо лъикӀав Аллагьасул лагъ вукӀуна, дов заманалда вукӀарав амирул муъминин МугӀтасимиде аскӀове хьвадулев, досие насихӀат гьаварулев чи вукӀуна. Кидаго вукӀуна дов цинги хьвадила, лъикӀлъи гьабурав чиясе лъикӀлъи буго, квешлъи гьабурав чиясе жиндирго квешлъи гӀела. Щибниги гьабичӀониги квешав чиясе жиндирго квешлъи гӀелин заравлъунила. Гьанже дов МугӀтасимида сверухъ вукӀарав досул визирасе досие данде кколаро цинги. Щай дов чи вукӀуна, цӀехечӀогун, изну тӀалаб гьавичӀогун, дов МугӀтасимиде аскӀове ине унев чи, виччалев чи дос. Гьанже гьав визирасда ккола цинги, балагьила досул, дов амирасда аскӀов бугеб бакӀалъухъ, досул бугеб къадру-къиматалъухъ, дос дов жиндего гӀагар гьавулавго, дун эркенан ккун рикӀкӀалъулавго досдасайила, хӀасад багъарананчи асул досде кутакалда. Гьанже кинда досие зарал гьабила, кинда дов чи дов МугӀтасимда аскӀоса инавилала къасд ккола гьасул. Ун досде аскӀойгун гьас абула: «Я амирал муъмининила, гьав чила гӀадамалъ гаргадула кутакалда цо кӀалдиса махӀги бачӀун, гьединав цо махӀцарав чи вугила мунила», — абун. Хадуб ос абула цинги: «Гьелда мунго божизейила, дуца хал гьабейила цо дуда аскӀов вачӀараб мехалъ, дос кӀалдиб квер лъолила, мегӀер кколила дудаса бачӀунеб махӀ жиндаго цинги бачӀунгутӀизе». Гьанже гьав бихьила гьам тун вукӀуна. Гьанже цо нухалъги гъодинан дов амирасде аскӀове инав вукӀарав дов чи, лъикӀав чи, гьас, гьав визирас жиндирго рокъове ахӀула гьоболлъухъ. Рокъовеги ахӀун, лъикӀаб хӀалда кваназавула, квен кьола жинда гъоркь гӀемераб ражи бугеб, махӀ бугеб квен кьола, гъосие махӀ букӀунеб кӀалдиб. Гьанже уна цинги, гьас цинги досде абизеги абула: «Дуца верила, цӀунила дур кӀалдиса махӀ бачӀиналдаса дов амирасде». Гьанже унаха досухъе жиндирго къагӀидалда гӀадат билълъанхъун гъосие гъодинанго насихӀат гьабизе. ВукӀуна досухъе гьадна насихӀатазе хьвадулев чи. Дов амирас досде абула: «Жинде тӀадегӀан къайила». Гьода гьав рикӀкӀад чӀараб мехалъ, тӀадегӀан къала, гьанже кӀалъалеб мехалъ гьас ккола кӀалги жиндирго мегӀерги ккун машвала кӀалъазе. Гьанже гьав МугӀтасимда жиндего ракӀалде ккола: «Бихьулищила, унеб бугила дов визирас бицараб жо. Гьав чиясе бихьуларищила жиндасан махӀги бачӀун жинда аскӀов чӀезеги бокьулареб». Гьас цинги хъвала кагъат, кагъаталда хъвазеги хъван жиндирго цоги бакӀалъуги хӀалтӀухъабахъе. Гьав чи нужехъе щвараб мехалъ, нужеца гьав чи чӀвай. Гьав чи хъвазеги хъвай, гьасул тӀом хьотӀо цӀезабейила, гьасул тӀом. Гьанже гьав МугӀтасимил гӀадат букӀуна гьас жинцаго жиндирго хатӀалдалъун хъваравдаса квешаб жоялъе хъвалароанилас, яги цо пуланав чиясе цо боцӀи-мал, гӀарац кьела, ялъуни гьасие цо щиб бугониги лъикӀаб жоялъе гурони дос хъвалароанила. Гьанже дов кагъатги босун инав вукӀуна гьав, гьав лъикӀав чи, гьанже данде ккун, дов визирас абула, мун киве инайила, гьадин пуланаб бакӀалъе визирас цо йитӀун, гьанже гьасул визирасде ракӀалде ккола дов амирас квешаб жоялъе хъваларин жинцаго хъвараб кагъат. ТӀалаб гьабула, я, дове йикӀарав ине, гьеб захӀматаб нухги, цинги дуе, дуса щибила абу, гьеб захӀмалъиги жинца дуда тӀаса босани, 2000 динарги дуе кьунаха. Жив чияла гьеб жо дове щвезабизе, амирасул хӀалтӀи тӀубазе. Гьас абулан жинда тӀад къамгилаха, кинги гьас гьав уговоритал кьун гьосие мухьун живго ин. Гьанже гьасда ккун вуго дов кагътида жаниб лъикӀаб жо хъван бугеб. Уна дове, цинги кьола дов кьезе букӀарав чагӀахъе. Гьанже доба жан доз абула, гьаб кагътида бугоха гьаб кагъат босун вачӀарав чи дуца чӀвайлан. Гьеб мехалъ гьав лъуна цинги гьав везир эхе-эхеде кӀанцӀизе, жив гурила гьев, жив витӀарав чи вукӀинчӀила цинги. Жиндирго ккараб жо бицине лъун доз абула, гьанже амирас гьадин бачӀаралдаса гьалда тӀадкӀалъай гьабуларо. Гьалда бачӀун буго гьаб кагъатгун вачӀарав чи чӀвайлан, гьагъадинан чӀвазеги чӀвала. Гьанже цо къоялъги хавлъула цинги, жиндирго гӀадаталда, къагӀид-гӀадат билъанхъараб хӀалда, гьав МугӀтасими насихӀатазе вачӀуна гьав чи. Гьанже гӀажаиблъи гьабула МугӀтасимас, дов вихьараб, дов кагъаталда щиб дуца гьабураб. Дос бицуна ккараб жо, гьадинав везирас вачӀун жинха тӀалаб гьабун анила. Цинги дов МугӀтасимица бицуна цинги ккараб жо. Гьадинаб букӀанила дос абун. Дос абула, кинла, кигӀандайила букӀина, дудаса махӀ бачӀунила, жинца гьединаб жо кибила абулеб гӀадамалъ. Гьас абула, цин доб хӀикмат щиблаха дуца мегӀер-кӀал ккоялъ жинди аскӀове щвараб мехалъ. Гьас абула, гьасги бицуна цин ккараб жо. Гъудинан жинца ражи гъорлъ бугеб квен кванан букӀана, долъул махӀ дидасан дуде бачӀунгутӀизе. Цинги абула гьас, дов амирас, квешав чиясе жиндирго квешлъи гӀелла абун. Гьанже гьединго доб хӀасад чиясул дозу букӀунеб заралги, цинги дозу букӀунеб ахӀвал-хӀалалъул цогиги хӀикаят буго имам Абу ХӀанифа радияллагьу гӀангьуясул ккараб. Гьанже досехун кутакалда хӀасад абулел чагӀи рукӀуна имам Абу ХӀанифаде. Гьанже цо нухалъ дозе бокьун букӀуна досул рагӀи хвезе гьабизе, досул къимат бортизабизе. Гьанже гьаз къотӀи гьабула цо чӀужугӀадангун дандги бан, цо чӀужугӀадан йитӀилин сардилъ гъосулъе рокъое зина гъосе гӀунтӀизабизе къваран имам Абу ХӀанифаде. Гьанже цо сордоялъ уна дой чӀужу имам Абу ХӀанифахъе, доб букӀуна сухӀуралъул заман, какие рахъараб, кӀал кквезе рахъунеб заман. Гьанже имам вукӀуна цинги машгидалде как базе, рогьал какде инав вугев чи. Гьай чӀола цинги ячӀун, къо бухӀарай чӀужугӀадан кӀалъазе лъуна имамасде, жиндир рос вугила хвалил бусалъ, цинги досие къварамгила дов васият хъвазе, дов хвелевила хӀинкъунгила. Гьанжего итлъине кколам, дов васияталъул масъала бугила тӀубазе кколеб, кумек гьабила жинде. Гъойгун цадахъ гъолъул рокъове уна имам, гьагъав жаниве щвараб хӀалда нуцӀаги рахан чӀола дой. Цинги ахӀи-хӀур абзе башвала, цинги имамас жинде хиял гьабулабгила абун, цинги дов балагьун чӀун рукӀарал дол хӀасад чагӀиги жаниве рачӀуна. Гьанже доз ккозеги ккун, дов вугев дов бакӀалъул бетӀерасухъе рачуна кӀиявгоги. Гьанже доб заманалда руччабазул гьурмада хӀижаблъидахъа букӀун букӀараб бахчун куц. Рачуна, цинги гъоб сардилъ рачинеги рачун, къотӀи гьабула радал гӀур щвезегӀан, рогьел баккизегӀан туснахъалъув рехун тен, хадуб нилъеца гьезие хӀукму гьабила абун. Гьанже туснахъалъув рехараб мехалъги, имам Абу ХӀанифа жиндирго къагӀидалда как базе гӀибадаталъе вуссуна. Гъодин вуссараб мехалъ, рекӀелъе рехула гьай чӀужуялъул щайда жинца гьадинаб къабихӀаб, гьадинаб имамасе зарал кколеб жо гьабунайилан, юхӀаризе башвала. Гьалъ бицуна имамасе, Абу ХӀанифае, жий кин гьание йитӀарай, цинги дол чагӀазул щиб къасд букӀарабали. Имамас абула гьалде, цинги дур ракӀ хӀуматанани, дуцайила гьаб балагьун кӀалтӀа ругел чагӀазде абейила, жиндир цӀакъ хӀажат бугила, жий цо къватӀие хвинчайила абейила. Гьагъадинан абзеги абун, бицун, щиб бицунги къватӀие йорчӀизавула. Цинги мун а жиндир хизаналде аскӀое, долъие бицейила ккараб жойлаги абун, йитӀула цинги. Гьанже дов рогьел баккилелде гьай чӀужуялъул бакӀалъ хисун дой ячӀуна гьасул, имам Абу ХӀанифа рахӀимагьуллагь, жиндирго чӀужу ячӀуна гъой жани, гъоб лъаларелъул зарат рахъизе, гъоб гьумерги бахчун, щивги вали. Гъоре жанире щвараб мехалъ, гьанже рачӀуна дов бакӀалъул бетӀер, имамасда цӀехезе байбихьула гьас цинги. ХӀалалаб бугищила, бегьулищила чиясе, инсанасе жиндирго гуреб чӀужугӀадангун цо рокъор жанир рукӀине, цоги чи аскӀовги гьечӀогун. Имам Абу ХӀанифас абула, жиндейила цо пуланав чи къваравнила кӀалъазе. Нужее жаваб кьела дир, жинхъе цо пуланав чи ахӀейила. Гъов вукӀуна жиндирго гьай хизаналъул эмен. ВачӀуна дов ахӀун, цинги досде абула, гьай щийила абун, дос аб гьай щийила, рагьула долъ доб гьумер, гьеб мехалъ досда жиндирго дой яс ятула. Цинги дов имам Абу ХӀанифа, радияллагьу гӀангьу, гьасул хизаналъул инсуца абула, гьай йигоха дир яс, дица гьав имамасе рукъалдеги кьун йикӀанай. Цинги гьениб щибила хабар бугеб? Дозаги гьечӀеб дубацин ккараб жо бичӀчӀуна. Гьеб мехалъ цинги щиб гьабулеб лъачӀогун гьагъадна хутӀула дов, Аллагьас имам Абу ХӀанифал хӀужаги къвакӀизабула, досул рагӀиги хутӀула, къадру-къиматги хвезе биччаларо. Гъодин живгоги кутакалда цӀодорав, цинги Аллагьас додинаб гӀелмуги кьурав, бажариги бугев чи вукӀинарищха кӀудияв имам? Гьагъадинан ворчӀула цинги. Гьанже дов хӀасад чиясул хӀакъалъ рачӀарал цо байтал руго. «Ин яхӀсудуни, фа инни гъайру лаимихим, къабли минаннаси ахлил фадли къад хӀусиду». Жинде хӀасад гьабулел чагӀи. Дозе абулеб, дозехун хитӀаб гьабун абула буго, жинца гьезда кинаб букӀаниги гӀайиб гьабуларила. Щай доб? Щайгурелъул дида цереги рукӀана гӀемер хириял чагӀи. Дидаса гӀемер хириял чагӀи рукӀана, гьездеги дозул заманалда хӀасад гьабунила. Гьел цинги цо жинде хӀасад гьаби цо расги гуреб жо бугила. Гьединго хӀасадалъул хӀакъалъулъ руго цогиги байтал. «Исбир гӀала хӀасадил хӀасуди, фа инна сабрака къатилугь». Дуца сабру гьабе хӀасад гьабулев чиясул хӀасадалде, дозул заралалде, хӀакълъунго дуца гьабураб сабруялъ чӀвалла дов живго. Кин доб? «Аннару таъкулу багӀдагьа», цӀаялъ жибго жинцаго бухӀизе байбихьулила, «ин лам таджид ма таъкулугьу», долъухъе бухӀизе цоги жо щвечӀонаха. Гьагъадинан дуца сабру гьабун чӀанаха, дур сабруялъ, дур гӀодов чӀаялъ дов чи, дагьавги хӀасадчи живго жинцаго чӀвалила. Гьединаб кутакалда какараб тӀабигӀат буго доб хӀасад гьаби. Гъоб имам Абу ХӀанифа, радияллагьу гӀангьуясул, досехун хӀасад гьабиялъ, досехун цо ццидакьлу цо чияс гӀемер досде бугеб доб жахӀда-хӀасадалъ кӀалтӀа хатӀ кьабула имамасул. Гъодин кӀудияв имамасул. Имам Абу ХӀанифаца абула досие, ле диналъул вацила, дуца жинда кьабураб гӀаднан, дидаги кӀола дуда кьабизе. Жибго дица дуда кьабулеб гьечӀо. Дида кӀола гьединго халифасухъе гӀарз бахъизе, гьедин рецӀел босе. Гьединги дица дудаса рецӀел босулеб гьечӀила. Гьединго жинда кӀола ахир къиямасеб къоялъ, жиндаса гӀадилав цинги доб суд букӀине гьечӀеб къоялъ, гьеб къоялъги Аллагьасул хӀакъ бугеб, доб кколеб хӀалцаздаса босулеб доб хӀакъ тӀалаб гьабун, гьенибги дудаса тӀалаб гьабизе кӀола жинда. Гьебги жинца гьабизе гьечӀила. ХӀаттайила абулас, доб ахир къиямасеб къоялъ жиндир иш битӀунги ккун, жив алжаналде унев агьлуялдасан вакканани, жинца алжаналде гали лъезе гьечӀила мун цадахъ гьечӀогойила. Гъодинанги цинги имам Абу ХӀанифаца кутакалда берцинаб тӀабигӀат бихьизабула добаги. Гьанже доб тӀахьада хъван бачӀуна, хӀасад чиясул, нилъерго рекӀелъ хӀасад бакканаха, долъие щиб гьабилеб? Долде данде нилъеца кидаго хӀаракат бахъизе ккола, хӀасад букӀуна чиясул иман загӀип бугеб мехалъ. Щай доб, мисалалъе, гьав диналъул вацасе Аллагьасул нигӀмат кьун бихьараб мехалъ, букӀа доб нилъерца машина, букӀа доб рукъ, букӀа боцӀи-мал, букӀа цинги бича-хисиялъул цеветӀей букӀа. Доб жо дида бичӀчӀунгутӀи буго Аллагьасул къадар букӀин. Аллагьас досие хъвараб ризкъи доб букӀин. Аллагьасул хӀукму къадаралда тӀад кӀалъалев чи ваккун. Гьелъ вуго доб бищун какарав шаргӀалъ рикӀкӀунги хӀасадчи. Нилъедего хӀасад гьабулев чи, щияв чиясул камуларо жинде хӀасад гьабулев чи. Гьанже доба щибха нилъеца гьабилеб? ХӀасад гьабулев чиясе нилъеца гьабулеб бищун кӀудияб гъалатӀ буго. Нилъеда лъала дов пуланав чияс нилъеде хӀасад гьабугин, дов рази гьавизе лъуна нилъ. ТӀахьада хъван буго, гьеб жо букӀунеб жо гурила. ХӀасадчи рази гьавизела лъунгейила, гьеб абадиялъ букӀунеб жо гурила. Разилъуларила дов, сунде досуде хӀасад гьабула батаниги, гьадаб нигӀмат дуда тӀаса унгурого, досе хӀалхьи букӀунарила. Щибха гьабилеб? Досдаса бахче гьабула бугебги, гьабизе ракӀалда бугебги, цинги щибго бербала гьабичӀогон, цо дагьав рикӀкӀад ккой дудасаго. Рази гьавизела лъунгейила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже хӀадисалъул цо-цоккун щибаб аварагас абураб баян гьабилаха, Аллагьас хъван батани, гӀумруги батани. АлхӀамдулиллагь.